Irotake nokanake, nokanawake kapicheni. Jaka intepa owakowitaka inawita. Paminiro okantsi ranke, aparoni. Okantsi familia etnolingüística Arawak, Penon Alto. Ashaninka nuestro Perené. Asheninka hermano. Paminajiro pashinika iroñaaka, ashi, okantsika shirapa. Ashi tsirapa irori. Ashi tsirapa. Saikakotaje? Te añajiro. Irotake. Tsika osaikaje. Dani okantsi Amuesha. Ashaninka. Ñake. Te akwita chai. Ñake. Te makaen din navita. Te oshitowakotaje arori iroñaaka, te oshitowakotaje aka. Irotaki aminantari iroñaaka. Asaperiajerita wirakocha. Asaperiajerita wirakocha. Asaperiajirita wirakocha. Amangaracharita. Ya, tatiro ña no, acá no estuvo así, iro. Antawaite iri, irotake ankante aisatsi okantsi choki. Kimitaka washiritantsi tireni. Te pishitowakojeetaka awirokaite. Tsika pisaikajeetaka awiroka. Owakiraini navita. En el 2012, en el 2010, en el 2010, pishitowakowita chainawi. Pero ya 2012. Ya sabes, yo también cari. Paminiro aka. Paminiro okantsi aka. Ashaninka Alto Perené. Pariente, pariente, nuestro pariente. Asheninka hermano. Por eso akantawakiniro. Irotake akantiri ashintsita. Akantiri pokapaki pashini. Ankanti ñantsi. Ankanti pashini ñantsi. Irotaki, iro, te piyotajiro iroka, kamajami awiroka. Amaisantaniro antsiri nana irori. Amaisantaniro maaroni. Imaisantanajiro ña. Irotaki nokantawairika kapicheni. Matsirika, irora pashini. Irora ninkarika kowatsiri. Ankinkomentawake kapicheni. Chanari kapicheni. Ora antarite ora. Nokemoshitiro iroñaaka, nowetsajeitami. Okaitentsi kero iroñaaka. Aminawakiro añani. Osheki oposhinitsi naveta, iro kantacha ja, itsinampapaaka yora poñeya tachari na. Iro kantachari. Irora tsimatsi apatotajiri irora, organización ikantsiro wirakocha. Amawitakaro. Akisakowintaro añani. Iro kantacha te ashintsite janta, asaikajeitsi ninka. Ora, amawitakaro municipio akantsiri eejatsita. Aminakotiro, osankinatakotyata, okantete eepatsite ashaninka jaka Pareniki. Amawitakaro. Okantsi ja. Perené capital de la nación ashaninka. Iro kantsimaitacha ja. Tekatsi kisakowincharone anampiki inta. Ikampinairite jananikipaye. Osheki apashikitakina. Osheki apashiwintakaro. Ora, kowichachari iroñaaka, pinkatsaripaye nampitsiki ja, otsimatye shintsiwintiri maestro. Shintsiwintiri saikajeetatsiri. Ora, okamakirika añani, ari atsonkatajea aka. Okamakirika añani, tekatsi poshinitatsi, tekatsi atsinampawakaje, ashirontanatawakaja. Ashaninka tsika ja, osheki atsinampawaka. No, irotaki oimoshirinkajai. Aririka opiaka añani, ari amenasontowiti. Amajairi, ari amajaitapaini. Añanika Pareniki ja, osheki shirontaita, eejatsi jate janta. Kats, kats, kats. Anta jaoka, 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 tsarotina. Iro, aririka añawakaiya. Anta. Ora pashini, ora pashini añani, jaka pikijacha, aka pikisacha. Osheki oposhinitsi, kameetsarini. Iroñaaka aminakotawakiro, añawaitiro kameetsa. Añawakeri janta, akinkitsirya kameetsa, asaikajake eejatsita, akisakowincharo añani. Anampiki, ninkarika atsinijai, ipinkatatapakai, tsika nkanta asaiki. Asaikantara nampi. Eejatsita nowashiritajai. Aririka añawakeya jaka, isaika wirakocha nampitsiki aka, ciudad ikantsiri. Osheki apashikitsi eejatsita. Ari añantawaka kitaitiri, apoke. Ari aminakiro kipatsi. Era aminaporotawaka. Naaka osheki norawentsiro kantacharika. Cha, nokisanakina, te noñantachari kameetsa, ne, kantsika paita. Yakina. Paita kama, tsika ma nokantachari. Yametakari. Iroñaka nopokashitapainta kapicheni eejatzita. Otzimatye irora nojate irora pashini. Potenta. Irora napatotya naminiro kantachari irora nampitsiki eejatzita. Osheki antawaka nampitsiki. Eejatzi anaanajiro añaani, añaawaitawake. Osheki chori eejatzita. Saikapaintatsiri anampiki. Pinkatsaritapake. Otzimatye irora awametero kameetsa, naari, aviro pinkatsari anampikija. Otzimatye iñaawaitero añaani. Eerorika iyotziro añaani, eero avitziri, no. Cuando avichatatyi iyoperojantero yantawaite, paita jantirija. Eero okamanta añaani. Otzimatsintanakiaro anampiki. Okameetsantanakiaro. Añaanatawakaya. Ankinkitsawaite. Otzimatye aminiro apatoirintsipaye. Ankinkitsatajeita añaani. Apitsatawakayata. Irora, apampitsatziriyata paita jantiri jaka, paita jantiri jaka, eentsipai jantiri, inkiwaripai paita jantiri. Yora, eejatzita poñinkari paita ankamanteri, paita eero akamantziri. Okantanakiata kameetsaini irora ayinkishiriane, ojateta kameetsa, paita ankinkishiriantari osaikantyari añaani. Ari kameetsa, eejatzi shiripiaripai irora, yotzirori, yotzirori inchashipai, opaitari pashini iyotziri. Iyotzirika kamarampiate jatzi tzimatsi, otzimatye amine eejatzita paita jantanakiri iriori. Okantanakiata ojate kameetsa, ayinkishiriane añaani, eero okami. Eejatzita akowi awametari kameetsa añaani. Iro kantacha, añaawai aporokiawaitashita. Te onkantya kameetsa. Irotake kantachari eejatzita. Ontzimatye aminaperotawakero paita añaanatziririka. Terika awametawaishitarika kaari añaani. Amawaishitaro tsikarika opoñaanaka, tsikarika okirianaka. Te onkantajantaja añaani. Osheki okantaporokiwaitaka añaani. Irora, irotake nokinkishiriakari naarija. Osheki okamake, tekatsitake akotyi ashaninka. Osheki inawita atomija, te ikowi iñaawaita añaani. Tzimatsi aparoni notomija. Tzimatsi nopirino noñaani, apaata eero opiya. Antawaitatya inawita. Iro kantacha te akaaviashite apaajiri maaroni ayotani. Te ayote asaikashiwaita, te ayote akiashiwaita. Te ayote atzimashiwaita. Te ayote amowaita. Te ayote ankinkitsatziri kameetsaini. Tekatsi te tonkinapaje. Akisatsatawakai añaani. Kameetsa inawita kinkishiriantsi añaani. Kameetsa inawita atsinampawakaya, kameetsa añaatsawaite inawita. Kameetsa atsintsinkatawakaya eejatzi, akisanatawakaya. Kameetsa inawita akantawakaya, ikantzi chori, ari kominatawakaya, eero pantziroka, eero irokai pantzi. Te ayote iroñaaka aroka paita antziri. Osheki atsimainkata akantziri. Acharinita, osheki akinkitsawaita. Arika ankinkitsawaite maaronija, ari awameetsanajiro. Aroka te ayote antawakaya. Antawakaya tok tok, opoña asuntanajiro, akantziri ashaninkatsi. Pairani osheki aina, ¿no? Iroñaka eero. Ari jaitanakai janta. Ari minkitakai janta. Pashini okantashitaka iroñaka añaani, según kantyarika aminantajiaro kameetsa irora. Ashintsitantajiari, ashaninkaperotaji. Pairani iroka, iroka antamika ashi pairani, ashi maaroni, nonijatzi antami. Osheki ashintsinka, iroñaka irotake otsatya ashintsinka, tekatsitake. Irotake irora, antaroite ankinkishiria, otzimatye iroñaka ankampinawakaya maaroni ayotziri. Pairani osheki ashintsinka inawita. Iroñaka osheki ashintsinka otzimatye irora, otzimi airikite. Otzimi ayinkishiriani. Aitsinampantyariri poñachari. Aitsinampantyari pashinipai. Iro novetsatantamiri iroka iroñaka saikaintsirika. Oshekitake pantake, kameetsatake. Irora apatotajairi CECONSEC, irotake aminiri eejatzi. Irotake akowakowitari pairani yora jiwatakanakero iriori eejatzi. Iro kantacha te ishintsiminanakiri maestropai, iroñaka maestropai ashintsiminatziri, no te kantacha. Akantatziri, pimatakantero añaani nampitsikinta. Irotake eejatzita kantacha te ajate, aminiri janta. Te ajate irora aminakotiri jaoka ikantari, tsika inkanta yantawaitzi janta. Te ajate. Ajatakerika aminapaje, tekatsi ante. Irirori eejatzita akowa otzimatye ametakotiri kapicheni, imatantyarori. Inkinkishiria kameetsa. Ari ajokanakiririka, eero imatziro. Akawitachi naataje ari nomatakiro. Ari ajokanakiririka apaniroinija, eero. Ari impiakotanakiaro. Ontzimatye ankampinairi eejatzi saikajeetatsiri janta. Añaanika te onkame. Ontzimatye apatowintajiaro maaroni asaikapaareniki. Aminajiro tsikarika ankantanajiro. Oshintsitanajiari kameetsaini añaani. Apatziro chori janta airo ishirontanatajai. Eero ikantziri. Ikaaviawaitajirika, ¿no? Akaavianakinanakiri puestoki, ¿no? Okantyata irora ikantziri respeto. Hay una resolución para que policía iroka noñaani. Pisaiki tsinampiko otzimatye piyotero noñaani. Akisatsatziri. Eejatzi municipioko. Pisaikantziro noipatsite. Otzimatye pikimatsatenaro noñaani. Tima paini kameetsa nawakiniro ñaani. Ikaaviawaitziro noñaani. Eejatzita janta jatziri ika UGEL, ispionta maestro. Yotantsipanko. Tsika okantya awametawakaya. Akaaviawaitawakiri yora extraordinario, ¿no? Irotake eejatzita apatotajairika CECONSEC aminakotziri eejatzi. Ari, noshaninka. Otzimatye ashintsite ajiwate. Pashini pokatsi aminajairo ataapiinaja. Onimotanakiri iriori ikowi iyotero. Otzimatye awametawakai. Eerorika awametawaka, ari akamake. Eero atzimaje. Irotake kantachari iroñaka, kameetsatake. Iro nopasonkitziri Pawa eejatzita. Yamakai jaka. Pasonki maaroni.